Kiiñ eo kein kajilu, etan in Piram, ej itok jān Jarmut. Piram meḷeḷein donkey awiia. Donkey ej juon kidu eo ebōt im ankeke. Ñe ejjab kōṇaan kōṃṃane juon men, kwōnaaj iuuni im ṃōk, kwōnaaj deñḷọke, ak eban ṃakūtkūt. Ekwe, jetōb in enaaj kōṃṃan bwe kwōn jab kōṇaan roñjake naan in kapilōk jān bar juon. En baj kwe wōt kab ḷōmṇak ko aṃ, kwōn jab bar kōṇaan bōk juon naan in kapilōk jān bar juon. Jetōb in enaaj kōṃṃan bwe kwōn awiia im ettoḷọk jān ijo Anij ekōṇaan bwe kwōn pād ie ilo pepe eo an ñan eok. Enaaj kōṃṃan bwe kwōn jab pukot ankilaan Irooj, ak kwōn make pukot kwe ṃokta, eṃōj aṃ likūt bwe en kwe ṃokta jān Irooj. Kōttōpar ko aṃ ṃokta jān Irooj. Ḷōmṇak ko aṃ ṃokta jān ḷōmṇak ko an Irooj. Eñin jerbal an jetōb in Piram, ej āinwōt juon donkey awiia. Kōṃṃan bwe kwōn ettoḷọk jān pepe im plan eo an Anij ñan mour eo aṃ. Piram ej kiiñ in Jarmut. Im Jarmut meḷeḷein ilōñ. Ej kōnono kōn jokwe ilōñ ak utiej. Im jetōb in enaaj kōṃṃan bwe en utiej būruōṃ. Kwōn jab kōṇaan roñjake naan in kapilōk, jab roñjake jeiṃ im jatūṃ. Im enaaj kōṃṃan bwe kwōn jab bar submit ñan juon ak kwe wōt im kōttōpar ko aṃ im jab pepe ko an Anij. Ro jeiū im jatū, kōjparok eok jān kiiñ in kein kajilu. Ak jetōb in enana kein kajilu etan in Piram, ej kiiñ in Jarmut. Im kōttōpar an bwe en kōṃṃan bwe armej ro an Anij ren awiia im ettoḷọk jān pepe im plan eo an Anij ñan mour ko an.